Labban dēinan wisēimans. As asma teinū na stawīdan Galakāimas pilligarban. Stawīds Galakāims stwi. Be ezze stesmu Galakāimu, ezze Galakāimas pilligarbu, as dirēi zūrgi sen. Sta ast Sūdawa, garbiska Sūdawa. Stwi tūlai, tūlai garbai wiskwēi. Be mazīngi padirītun, ka widāimai iz stan Galakāimas pilligarbu. As teinū, kāigi as dirēi, stwen ast Prūsa. As mēri, en tikriskai stwen tālis jāu prūsiskas delīks. Be dabber jāu tālis, tālis. Teinū en zēimans dirēimai, be stwen, stwi ast wirselis, dīgi ast pilligarbs. Pilligarbs ast bilīts Kaupiskan pilligarbs, ainuntan Kaupan zentli. Kaupiskan pilligarbs, be tālis ēit ainuntkawīda gastā, anga sedelis stawīds. Privāta zemmē, be stwen ast interessantis Bratren garbs, Bratren garbs. Wot, sta ast ni papresta, anga sta ast istōriskas garbs, anga jāu tikīnts ni wārēi, beggi pastippa teritōrija ast apzūrgintā sen diāgan, ni mazīngi enēitwei. Stesse paggan as bēi mērimans, mazzi būtwei sta ast nawws garbs, ainunts subs sebbei tikīns, adder ni spārts palīgu, kāi nawws garbs. Nu, stwi ast spārts, spārts tūlan, tūlan, tūlan garbai. Nu, wot stwi dīgi, wot līkuts garbiks pirzdau men. Aha, panzdau stan Kaupiskan pilligarbs, Kaupiskan. Bratren garbs. Wot dabber ainunts nizināts garbs iz stan Galakāiman. Ir kāigi subs kāims teinū ni ast, mennei perwaidinna si, sta pirzdau karjaustan. Stwi bēi debīks kāims, anga ni līkuts. Nu, wot, laūkai tālis. Tālis laūkai, spārts grazzu, wiskwēi ast garbai. Tūlan, tūlan. Aha, be mēniks. Mēniks jāu ast stwi. Nu jā, kamera, perwaidinna si, ni widātun. Tēt wartinnimai si etwārtai prei prūsiskan delīkan. Stwen ainuntkwēi tālis jāu prūsiskas delīks. Zentli, stawīda ast garbiska Sūdawa. Garbiska Sūdawa. Wisēimans labban dēinan, ērdiw.